Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ? Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ February ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, htawˇ laˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ ve hk'awꞈ piˍ awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ meh. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ ehˉ 59 te leh hkawꞈ chi hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui shiˍ ga baˬ chehˇ htaˇ, Saˍteˍhpanˍ bon lawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hkui tcuhˉ teh leh, Jawˇmawˇ-oˬ, venˇbaˆ chi yawˇ hui awˬ hk'oˆ taˇ taˍ tehꞈ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ suh ve yoˬ. Saˍteˍhpanˍ teh taˉ laˇ ve co ha hpawˇ ve awˬ shiˉ awˬ kaˍ, Saˍteˍhpanˍ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, shi uˉ tcuhˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shi uˉ tcuhˍ mehˆ k'o, suhˉ ve hk'aw taˍ uiˍ yawˆ yan htaˇ, taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ htaˇ yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍteˍhpanˍ ve awˬ lawn htaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6 leh 7 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ bon maˍ ve, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve, teˇ nyi teˇ nyi bon yehˬ hk'aw chehˇ ve, yonˍ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, chaw moˍ chaw cuˇ hpehꞈ la ve, k'o k'o tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'o bon g'aˇ hteꞈ maˍ ve, chaw naˬ teˇ hpaˍ gu na e piˇ ve, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve hk'e le, chaw g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'a maˇ la k'o, chaw hpoˆ a laˇ k'o, a htoꞈ ma g'a te ve le k'o, chaw hpoˆ a laˇ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a caˍ piˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. A shu yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve hkui paˇ lo taˍ leh, oˇ kaˬ lo teˇ geh yuˬ teh leh, teˇ geh caˇ ve, teˇ geh yehˇ ve, loˍ ve chaw maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ haˍ kuiˬ teˇ maˬ caˇ cawˬ la ve chaw, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, hk'a dehꞈ maˇ pehˬ caˍ piˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh tiˉ pehˬ caˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi, oˇ, ngaˬ hui awˬ bon maˍ ve, bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te cawˇ leh, bon maˍ ve bon lawˬ ve teh haˉ leh, chi hk'e chaw yaˇ pehˬ caˍ pehˬ taw ve kanˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve chaw maˇ cawˇ. Caˇ dawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ htaiˍ maˇ shuˍ daꞈ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve laiˉ ceuˬ ve chaw kanˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ vuiˬ te tuˬ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ ve, taˍ uiˍ yawˆ yan kuiˬ ve chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ-a k'oˆ leh, k'o te leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi hk'e te leuˆ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ Saˍteˍhpanˍ paˇ taˍ ve yoˬ. K'o chi teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co g'a k'oˆ k'o, a htoꞈ ma yehˇ tuˬ le k'o, bon kaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon maˍ ve, bon lawˬ ve, chaw naˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ leh anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te ve, k'o k'o chaw hpoˆ a ve chi ve htaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ ve hk'aw chehˇ tuˬ, g'a caˇ tuˬ, teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ, kanˉ k'awꞈ ji te ve chaw, yawˇ awˬ hawˉ lo g'a kaˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, bon kaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo Saˍteˍhpanˍ teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ leh yawˇ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ taˉ le k'oˆ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 59 tehꞈ hkawꞈ chi awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ shu haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve, a htoꞈ ma tawˇ baˬ pehˍ piˇ ve le k'o, yawˇ k'o bon kaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ g'a ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ te leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a gaˬ ve, yawˇ ve ရာဇဝင် awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ g'a ve, k'o maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ meh k'oˆ leh, k'oˆ daꞈ yaw daꞈ g'a tuˬ cuˇ yiˍ kaꞈ biˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ peuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ chi hkanˍ maˇ g'aˇ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 54 tehꞈ g'aw k'ai teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chaw chi ma ve g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh ciˬ geuꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Saˍteˍhpanˍ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ leh mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo Yeˍsuˆ huˉ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, Nyi loˬ, mvuhˇ naw ma hpaw taˍ leh G'uiˬsha ve laꞈ sha hpawˇ lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu huˉ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ kuˬ leh, a shu yawˇ ve naˍ paw tsuhˇ taˍ leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh Saˍteˍhpanˍ geh g'uiˇ loꞈ-e ve yoˬ. Peuˬ leh, venˇ awˬ baˬ lo yawˇ htaꞈ g'awˬ tawˆ-e leh, yawˇ htaꞈ haˉ pui shiˍ ga hpoˆ baˬ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hui htawˇ, a shu yawˇ ve aˉ poꞈ k'ehˆ leh, Sawˉluꞈ meh ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ ve hkui paˇ lo taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn, shaˍ tiꞈ hpaˍ ve awˬ lawn tuˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve, yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ maˇ mawˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a mawˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, shehˆ awˇ maˍ cawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ g'a ga paˍ te paˍ teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ hpaˍ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ awˬ ka, co ha hpawˇ ve awˬ shinˉ awˬ ka teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ teh maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ hpaˍ ve awˬ vuiˬ chi a htoꞈ ma ve le, yawˇ geh teˇ geh kanˉ te ve bon kanˉ hk'aw lo naˉ ne le, awˬ nu ve hkawꞈ g'a geh teˇ geh, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ bon maˍ leh chaw naˬ gu na leh a tuˬ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la chehˇ ve yaˇ k'o, chaw moˍ chaw cuˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ te tuˬ ve, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ pehˬ caˍ piˇ tuˬ ve, leuˉ leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon pehˬ caˍ piˇ tuˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ leh, awˬ ha hpu kaꞈ biˇ ve, yonˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ anˇ tuˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon kanˉ te ve laˇ, maˇ heˆ k'o กรรมการ te ve laˇ, committee te ve laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma g'a hpehꞈ piˇ tuˬ le, shaˍ tiꞈ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ ve chaw, taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve hpehꞈ htaˇ hehꞈ, chaw moˍ chaw cuˇ chi ma ma ve awˬ kaˬ lo awˬ ceˬ hk'a dehꞈ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw shaˍ tiꞈ hpaˍ leh yawˇ awˬ chawˇ paˆ suhˍ g'aˇ chi, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca kaˇ-o ve, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca shoꞈ shaꞈ-e ve, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ bon maˍ ve htaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ bon maˍ ve, Liꞈ hpu maˍ ve, a tuˬ te ve hk'e le, yawˇ k'o chaw moˍ chaw cuˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ ji leh pehˬ leh hk'a dehꞈ ga piˇ te piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo กรรมการ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca tuˬ ve, kaˇ-o tuˬ ve, shoꞈ shaꞈ tuˬ ve awˬ pon maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ bvuhꞈ htaˇ k'oˆ ve, bon kanˉ teˇ hpaˍ bon kaˇ-o te chehˇ law k'oˆ ve naˉ ne le, sorry, teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui heuˆ kuiˬ ca cawˬ k'o sorry tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui bon kanˉ k'oˆ ve chaw, bon kaˇ-o te tuˬ ve maˇ heˆ, awˬ moˍ pehˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ naˍ maˇ pfuhˍ leh G'uiˬsha tcuh chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga piˇ leh kanˉ g'a pehˬ te piˇ tuˬ, g'a ga piˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ma hpawˇ k'o uˉ kaꞈ htaˆ k'oˆ ve, Htaiˇ chaw k'o ประธาน k'oˆ ve law le, กรรมการ awˬ moˍ hk'aw lo awˬ hoˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ chi, chi cawˬ saˍ laꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve hk'a peu-eˬ, yawˇ laꞈ sheh hk'aw teˇ cawˬ ve saˍ laꞈ kaꞈ yawˇ tcuh ve hk'e le tcuh g'a te ve, saˍ laꞈ kaꞈ yawˇ hawˉ g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ-o. Hpiˆ jaˇ-oˬ ve Liꞈ hpu hk'a shuˍ k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ hawˍ ve, chi cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw a shuˍ htaˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ paˍ, bon lawˬ paˍ, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ, G'uiˬsha htoꞈ ma, Yoˇhanˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Peˍtruˆ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ bon maˍ ve kanˉ teh-a leh chi hk'e chaw htaꞈ ga ve kanˉ ca te tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon maˍ tcuh laˇ ve, bon hk'a dehꞈ g'a maˍ tuˬ ve chaw yaˇ nyi ma co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ g'a te tuˬ ve, k'o awˬ hawˉ chaw htaꞈ ga leh te ve kanˉ chi a shuˍ ve kanˉ le, ga piˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi k'o bon kanˉ k'oˆ ve suhˍ g'aˇ leuˆ yuˬ ve hk'aw shaˍ tiꞈ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ te ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ga piˇ shehˍ hpaˇ te-a ve chaw chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai paˍ caˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw, yaꞈ jaˇ ve, hpiˆ jaˇ ve, te liˇ te hk'aˇ teˇ ma yoˬ. กรรมการ, committee tehꞈ k'oˆ ve, bon kanˉ k'oˆ ve leh, chi cawˬ uˉ kaꞈ htaˆ ประธาน k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chaw, saˍ laꞈ htaꞈ g'a ga kaˍ chiˇ tuˬ ve, saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve tcuh laˇ ve, saˍ laꞈ kanˉ te sha tuˬ k'o dawˇ nyi g'a ga te piˇ tuˬ ve, saˍ laꞈ bon maˍ chehˇ ve daˇ chaw k'o lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˇ g'a htaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te hpiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi hk'e te leh ngaˬ hui maˇ fuiˍ ve pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la maˇ g'a ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, tcuh yaˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co htaˇ teˇ k'o awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ k'awꞈ nawˉ shu tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, oˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw g'a k'o, chi cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o chi ve htaꞈ g'a ga tuˬ ve k'o awˬ bon kanˉ teˇ hpaˍ leh, chi cawˬ committee, กรรมการ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ a htoꞈ ma g'a hpehꞈ le k'oˆ k'o, awˬ ha hpu biˇ ve chaw, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw, shu taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Shaˍ tiꞈ hpaˍ lehˬ chi hk'e le, yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh te g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍteˍhpanˍ htaꞈ nyi leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve bon kaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a le, bon kanˉ taˇ hpehꞈ tcuh tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve chaw hpehꞈ ve le. Saˍteˍhpanˍ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve, yaꞈ taw yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ g'awˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ ca cawˬ htaˇ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ yaw maˍ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 9 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ ponˬ ve chaw hui tehꞈ k'oˆ ve Yuˇdaꞈ bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, chaw hui lehˬ Kuˇrenˍneˍ chaw, Aˍleˍsaˍduˆ chaw, Kiˇliˇkiˆ chaw leh Aˍseˆ mvuhˇmiˬ chaw tu la leh Saˍteˍhpanˍ htaꞈ tawˇ g'awˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ leh Awˬ ha hpu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui tawˍ daꞈ maˇ hpehꞈ. Cuˇ yiˍ k'oˆ gaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh, bon kaˇ Saˍteˍhpanˍ geh tawˇ ca yaw daꞈ la ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ca cehˇ daꞈ la ve, cuˇ yiˍ hkawˇ ca yaw maˍ la ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ca iˍ daꞈ la htaˇ, Saˍteˍhpanˍ geh hk'aw cuˇ yiˍ biˇ ve tiˉ maˇ heˆ sheˍ, Awˬ ha hpu kaꞈ biˇ a pa taw, Saˍteˍhpanˍ maˇ g'aˇ ceˇ hk'a dehꞈ k'oˆ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ meh, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ shiˍ a ve chaw laˇ, na g'a ve chaw laˇ, Awˬ ha hpu biˇ a ve chaw laˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve bon kaˇ te ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh shu htaꞈ maˍ piˇ g'a ve chaw kaꞈ g'a hpehꞈ ve lawˬ. Teˇ cawˬ k'awꞈ miˬguiˬ te ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, hk'a dehꞈ na g'a leh te g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve lawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ shehˍ te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ Saˍteˍhpanˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˍ laˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o haꞈ hanˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍteˍhpanˍ chi haꞈ hanˉ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ htaˇ yaw htaˇ maˍ htaˇ maˇ kawˆ mehˍ. Liꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ kuˬ a leh, g'awˬ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ maˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sha paˇ lo chehˇ ve tehꞈ k'oˆ a ve teˇ yanˇ, chaw chi ma ma beuꞈ jaˇ leh, yawˇ a g'awˬ tawˆ e teˇ pawˆ teˇ haˉ pui shiˍ baˬ pehˍ piˇ ve, haˉ pui shiˍ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ kaꞈ maˇ hpaw e mehˍ yawˇ. K'oˆ gaˇ ve yawˇ a nyiˉ yuˬ la leh g'awˬ tawˆ e chehˇ ve naˉ, yawˇ g'uiˇ hpaw e k'o ponˬ ve yoˬ. Maˇ hpaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ a shaꞈ taˇ g'a law law, haꞈ hanˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'a ga paˍ teˇ hpaˍ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍteˍhpanˍ geh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ yonˍ taˍ ve chi cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ hpaw ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Oˉ k'oˍ hkanˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ k'oˆ k'o, gaoˉ shaoˍ taˇ hpehꞈ piˇ, gaoˉ shaoˍ hpehꞈ tuˬ ve. Awˬ uˉ tcuh lo g'awˆ ciˇ leh sheh k'ai g'a ve chaw hpehꞈ piˇ. Ngaˬ yaꞈ k'o yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ cawˇ k'o, ngaˬ chi, ngaˬ yaꞈ ve k'o yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ g'a ve, awˬ cawˇ k'o cawˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve, haꞈ hanˉ ve nyi ma hk'a dehꞈ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍteˍhpanˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ htaˇ, shu yawˇ htaꞈ yuˬ leh tiˇ pehˍ te htaˇ yawˇ maˇ hpaw. Haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ lehˬ nyi ma yeˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ baˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le? Yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ, haˉ pui shiˍ baˬ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'aˬ ma naˬ jaˇ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ leh sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu le, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 59, yawˇ hui Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui shiˍ ga baˬ chehˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ baˬ hpehˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Saˍteˍhpanˍ bon lawˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Chi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ, haˉ pui shiˍ baˬ pehˍ laˇ-oˬ. Maˇ hpaw e ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, ngaˬ ve co ha haꞈ yuˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, peuˬ ve laˇ k'oˆ mehˆ sheˍ. Oˇ htaˇ yawˇ hkui tcuhˉ teh leh, Jawˇmawˇ-oˬ, venˇbaˆ chi yawˇ hui awˬ hk'oˆ taˇ taˍ. Ngaˬ haˉ pui baˬ laˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a leh, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ yuˬ maˇ na g'a leh ngaˬ baˬ laˇ ve, ngaˬ baˬ pa taw ngaˬ suh ve chi pa taw, ngaˬ baˬ pehˍ ve k'oˆ ve venˇbaˆ yawˇ hui geh maˇ gaˬ tuˬ, Saˍteˍhpanˍ chi bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi a hk'e le maˇ heˆ law mehˍ le. Yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi a hk'e le maˇ heˆ law. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 te leh Tcuh yaˇ uiˍ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haˉ pui baˬ pehˍ htaˇ, aˉ poꞈ taˆ leh huˉ nyi a, aˉ poꞈ k'oˆ ve chaw shaˉ hkiˆ te ve aˉ poꞈ naˇ haiˬ, aˉ poꞈ k'oˆ k'ehˆ teh leh shaˉ hkiˆ te ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ haˉ pui baˬ chehˇ ve, aˉ poꞈ oˇ ve htaꞈ taˆ paˍ chaw Sawˉluꞈ. Sawˉluꞈ oˇ ve chi a htoꞈ ma hpehꞈ la le? Pawˇluꞈ hpehꞈ la ve. K'o tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Saˍteˍhpanˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ gaˇ ve awˬ leh hk'a gaˬ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu ngaˬ hui a naˍ tuˬ te laˇ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ yaˇ lo yaw laˇ ve, shu ngaˬ hui ve awˬ lawn maˇ heˆ heˆ htaꞈ shaˉ hkiˆ k'oˆ leh hk'aiˉ laˇ ve, beu laˇ ve, mvuhˇ toˍ miˬ toˍ g'a hpehꞈ ve, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui shiˍ baˬ piˇ ve awˬ to pui g'a hkanˍ ve, mawˬ ve kaꞈ yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, venˇbaˆ taˇ taˍ ve, shu maˇ shiˍ leh maˇ na g'a leh te laˇ ve, taˍ naˍ leh te laˇ ve, taˍ naˍ leh te luˬ laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh bon lawˬ ve chaw venˇbaˆ taˇ taˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ loˍ ve mehˍ. Shawˉ peuˬ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ baˬ loˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e teˇ htaˇ, a shuˍ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ co-e k'o, hk'aˆ hk'aw lawꞈ hk'aw le, hk'aˆ hk'aw lawꞈ hk'aw jeˬ piˍ suhˉ piˍ, jeˬ teˇ hpaˍ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ shaiˍ peuˬ ve, te k'aˉ ve suhˉ jehˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ te hpiˍ peuˬ ve, k'o, yehˬ sheˆ k'a sheˆ ve, hk'aˇ sheˆ lawˬ sheˆ ve, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ caw gu ve hk'a peu-eˬ kehˬ te leh hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ loꞈ-e ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, shaˍ teꞈ hpaˍ geh henˇ yuˬ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ ve cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, shaˍ teꞈ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh sheˆ taˍ ve yawˇ hui ve awˬ suhˍ teˇ hpaˍ chi awˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw, maˍ tuˉ raˆ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hkanˍ suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh sheˆ taˍ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kawꞈ taˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ teꞈ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh shiˍ leh na g'a ve chaw, shu taꞈ uiˍ yawˆ ya ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. K'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ biˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh shiˍ leh na g'a ve chaw hpehꞈ leh shu taꞈ uiˍ yawˆ ya ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, chiˇ mvuh laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ shaˍ teꞈ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, shaˍ teꞈ hpaˍ teh taˉ laˇ ve co a hpawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka chi teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma le, a shu yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ hk'a hawˆ maˇ hk'aˇ maˇ ngehˆ, oˉ k'oˍ pawehˇ maˇ te-o hk'a dehꞈ te g'a ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh shiˍ leh na g'a ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon haꞈ hanˉ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, shu ngaˬ hui htaꞈ awˬ haiˬ te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ maˇ te hk'awꞈ leh, venˇbaˆ maˇ taˍ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˬ teˇ g'aˇ shaˍ teꞈ hpaˍ geh henˇ yuˬ leh, ngaˬ hui htawˇ yawˇ hk'e le biˇ la tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ taˍ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyiˇ hinˉ nyiˇ chi awˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui February ha pa k'awˇ nyi hk'a gaˬ g'aꞈ mi la taˍ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ha pa tawˬ ha pa chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve kaꞈ teˇ k'awꞈ k'awꞈ zuh la peuˬ ve pa taw, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve k'awꞈ piˍ awˬ leh meuˇ teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, k'awꞈ piˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ na ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tcuh yaˇ uiˍ mehˆ k'o bon kawˇ shaˍ teꞈ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh g'a henˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw hk'a biˇ chehˇ laˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ ga puiˉ ga piˇ te piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, te ve, dawˇ ve hk'a peu-eˬ geh htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'a te hk'a dawˇ ve, hk'a k'oˆ hk'a yaw ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le, teˇ hk'aˆ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ hk'aꞈ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Dawˇ haˍ gaˇ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a paˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, pehˇ cawˇ paˍ mehˇ chawˇ maˇ yaˇ cawˬ sheˍ, hpu kuˇ nyi teˇ hpaˍ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ loˍ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh awˬ yuˬ yeˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ ve awˬ kanˉ te puiˉ ve, co caˇ puiˉ ve, henˇ puiˉ jawˬ puiˉ ve, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le geh nawˬ piˇ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ leh, ngaˬ hui te ve gu ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui hk'aw leh shiˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ la biˉ lawꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi ma haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co ceˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ ve yawˇ hawˬ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ ve yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, yawˇ haˉ jaˇ te yoˬ, yawˇ teˇ haˉ hkeh ve hk'aw, teˇ hkeh meh k'ai leh, yawˇ dawˇ haˉ jaˇ ve hk'aw, g'a caˇ chehˇ ve yoˬ, g'a caˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ hkeh k'awꞈ teˇ hkeh, teˇ haˉ hkeh k'awꞈ teˇ hkeh, mehˬ k'ai ve yawˇ ehˉ chi, mehˬ k'ai ve yawˇ ehˉ chi, a maˇ heˆ k'o nawˬ laˇ, a maˇ heˆ k'o nawˬ laˇ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. A shu teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, a shu teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, chi beuꞈ haꞈ k'awꞈ laˇ, chi beuꞈ haꞈ k'awꞈ laˇ. Yehˬ miˬ hpeˇ awˬ pa lo, yehˬ miˬ hpeˇ awˬ pa lo, yawˇ hui leh lawˬ chehˇ. Daꞈ ve yawˇ hawˬ shehˍ hpaˇ, daꞈ ve yawˇ hawˬ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, mehˬ k'ai ve yawˇ ehˉ htaꞈ, mehˬ k'ai ve yawˇ ehˉ htaꞈ, yawˇ Jawˇmawˇ teˇ yanˇ, yawˇ Jawˇmawˇ teˇ yanˇ, ha lehˬ jaˇ ve hk'aw lo, ha lehˬ jaˇ ve hk'aw lo, a yehˬ chi taˍ leh, a yehˬ chi taˍ leh, yawˇ ehˉ ve hkawˇ awˬ hk'aw, yawˇ ehˉ ve hkawˇ awˬ hk'aw, shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ, shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ hkeh k'awꞈ teˇ hkeh, teˇ haˉ hkeh k'awꞈ teˇ hkeh, mehˬ k'ai ve yawˇ ehˉ chi, mehˬ k'ai ve yawˇ ehˉ chi, a maˇ heˆ k'o nawˬ laˇ, a maˇ heˆ k'o nawˬ laˇ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. A shu teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, a shu teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, chi beuꞈ haꞈ k'awꞈ laˇ, chi beuꞈ haꞈ k'awꞈ laˇ. Yehˬ miˬ hpeˇ awˬ pa lo, yehˬ miˬ hpeˇ awˬ pa lo, yawˇ hui leh lawˬ chehˇ, lawˬ chehˇ. Daꞈ ve yawˇ hawˬ shehˍ hpaˇ, daꞈ ve yawˇ hawˬ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ ve yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, yawˇ ve yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˍ ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˍ ve, k'aˇ ca kuiˉ daꞈ jaˇ ve, k'aˇ ca kuiˉ daꞈ jaˇ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'aˍ lo, iˉ kaˆ lawˬ k'aˍ lo, caˇ k'oˆ dawˇ hpfuhˇ tuˬ po, caˇ k'oˆ dawˇ hpfuhˇ tuˬ po, yawˇ shiˍ k'ai ve yoˬ, yawˇ shiˍ k'ai ve yoˬ. Teˇ haˉ hkeh k'awꞈ teˇ hkeh, teˇ haˉ hkeh k'awꞈ teˇ hkeh, mehˬ k'ai ve yawˇ ehˉ chi, mehˬ k'ai ve yawˇ ehˉ chi, a maˇ heˆ k'o nawˬ laˇ, a maˇ heˆ k'o nawˬ laˇ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. A shu teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, a shu teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, chi beuꞈ haꞈ k'awꞈ laˇ, chi beuꞈ haꞈ k'awꞈ laˇ. Yehˬ miˬ hpeˇ awˬ pa lo,